Peu ni lho shikimthani, ado aki vipesü iu shitsa rübzi isinaghi ino ninga khu atilimi khu no ivilo khisa hipau khasülo ipi injukela hipau piluke putu khuto kivishike ghenguno ino kha akeu lho shikimthani. Ipu ninga gholo pikikha ghi kütamiqo ghi hipau chilupeni tsala tsanamu hiye akiphika kulo aghi kepu shiani püzü akiphika kulo ani ke akivishi phipelo amo ke ghenguno nono khisa hipau ithaghi apitsülo ishi pu ke ghenguno niye khisa hipau ithani ke ipeno pitsüni shiani. Khisa hipau ye angushu kughulhomi ghami eno athiküzüu kini. Khola awo akükau no khisa ke. Ike hipau pitsüni kene. Khaghi aphulakhi lo apaza thive püzü athiküzüu kini same ache. Tipaqo lo kila athiküzüu kümeghi ghono kime itighi aghile shokhochi yemu amu ye anipulu ve kepu shive. Eno amu no anipulu süghive. Eno pano küthü kümtsa alo kuno shikha ai ike. Tipaqo lo kila aitiu ngo amu küma ye aleshi nike ghenguno uono aleshi ai. Aleshi akela akikhi tomove. Akikhi tomove ke ghenguno amu no aitiu vilo noye wopüzü ochi vilo akikhi khusighilo ipi aza sai. Ike aitiu no wopüzü wochekela alala na akikhi ipu kümsümave. Ipu wo akitokela ku kela mthave pu icheo imuno pi hupo sile pena ipi ikela ya achino hu ikhi süpa ti kumopi hi ikhi süpa ti kumopi pi i akila ku anjana kümsü ikhi süpa havi kelunu. Ashekala achi kono amlo ide pu pamni khave pu pani ma kukhutse, tilehena eghono amulhu alomo vepüzü, pano küthü tilehena kulo sithuve. Ipüzü tilehena achino ishipani amuvilo ate pakimuvilo, nono thiküzü ipau sasü kümtsa kha ane pa ikujo künamla. Heo thiküzü ighono timlhok sashani ipi pive ishitive. Tega uno amuya thiküzü kimiye küta akem ani pu sasü kümtsa kha amaye sa ishikeu lono, paye ghulo lakhi la aki visha alhe kutoyo pu ghasü ghave tipe tupulo sasü athiküzü khiveni keghenguno uwe. Ike küma ala la chekela no amuno isha itu vile peni. Apu hipakha la noye ala hipakha ithani ma kela itu no e hiye ipu ikujo ilche kishi lakhe ku ipive. Itaghi akinyu ghi inju takiti la sahupuno, e hiye ipu ikujo sikeghi lakhe ipive. Itaghi aküthü ghi sasüpu inju, e hiye ipu ikujo kughu kighi lakhe hi ithani ishi tipive. Tega uno ala kusho lo ghasü ghave lo tipe tupulo ighono aghasü kutho küzü lo sasüpüzü apuno hi ithani ma kele nye hiye mthae ipi kele no küma tilehi aghasü sükulo ghi phika lo iqapüzü Pama tilehino anachoe. Anacho akelo no amuye ti aitu khiveno oveni keu ghenguno pa mulo ime kuno tsüsü shi kaithughe. Tilehino aitu no imuno kusha khanike akele e khaghi lo ipuno izana ghili kümsülu pu nyeghono imulo ime kaithughe ne ishi tipi. Ike tilehino aitu no alo ishi vepüzü paye anacho ai. Anacho ake dolono amuno aküzügha zinlobo ipi aitu peke chepesü aitu kukhuve. Aitu kukhuve kela aitu azüche izuve. Zuve ke dolono pano akhu kugha pesü tipau phivilo khivesü pu tsala apuno ithughe no imo ipi kopa nono khochilevelo ipive. Ipo ipi kum nono khochilevelo ipi. Thokha kümtsa akhu vile pivepüzü paye akiuve. Kughu aitiu no ado kusho zü apu ithughi keno amu aghimove. Tega uno pano imu khila va kela ipu, o imo ipi kujela ye ho iba akhuno khochile, iya aitiu no tiye imuno sütsa kumo ipi. Itaghi akinyulo, o imo, api kela akhuno, ho ipi. Tiye imuno le kumo ye ipi. Aküthülo, o imo, api kujela akhuno, ho ipi khochile, tileheno pano, Tete aveshela kithilelti ipi. Ipu tishana pano, wo pa züta pangu ichiu jela azüta laghi alhakuna tsakhabe aghi. Angu sighi alhakuna tsakhabe aghi. Tighenguno pa ye, eghono aikümsave jiu tipau pesü itsüche jela ye, agha sülilo, axathibo lakhi eghono aloche axathi pithaghi. Tighenguno pano axathibo tipau lo ikubzü axathiqo chua. Ije tiye angu shu no xathibo ishi tipani. Tighenguno pano axathibo lo iku axathiqo chua keno angu shu kulo ghi lakhi na ipu, he, he, kuno ixathibo lo axathiqo chua nete, ipi jela timi huno ishi khosilani, o, iso, timi no xathibo lo axathi pukaghi je ghuno, ino xathibo che tsane, ipi. Ijela angu shu no, tisa ma tiya lo va. Ije no ye axathiqo khitsülo, ipi. Ijela timi huno ishi pani, isi ino axathiqo khitsüni je mo ghono kusho lo ani je gha uno, no ye ongu choli pa chopuku itsülo, ishi tipe. Tighenguno pano ashuki, angu shu no angu chopuku timi tsü, tilehi timi huno angu ichilu vepüzü, axathiqo khitsüni je isi ino axathiqo khitsüni je ghono no abakha che jemu kulo ishi tipe. Ijela angu shu no abakha muku, isi ino axathiqo khitsüni je no anhe timi iluvelo, je angu shu no anhe timi iluve. Tilehi no pano angu shu no anhe timi iluve abakha muku kemtsa angu ghabe sikhe, angu shu bakha lo chesüve tsüne chejela phei chesü peive. Leno angu shu no te kushanje te epitela isa axathi no kungu je ho, khotha khimla puno angu ichi khiva je ite khwa khisini je no ongu chopuku tsülo ishi tipe. Tipaqo lo jile itaghi angu shu no alepe angu chopuku timi hu tsüve. Tilehi no timi no itaghi ishi pani, o isa no anhe thi tsatsa mi luvebo abakha che jemu kulo tisa ino axathiqo khipe abakha lo vesü tsüni je ishi tipe. Tighenguno angu shu no anhe timi abakha muku kemu timi no ishi pani, isi no anhe timi mtha nani yale. Isi no abakha muku mtha nani yale, ipi jela angu shu no anhe thi tsatsa mi luvebo abakha che jemu kuchemu tsa timi no angu pekhe, sai angu shu bakha lo chesüpe asübo kile khepilpe peve. Ipu angu shu chekhipe peve. Tile pa ye ikuku ngwanje angu shu timi phikigha shi msa kuko shi kungwa. Ikemu angu shu ye thiveghi. Pano mkha, ani ikeghi jela ye angu shu ye thiveghi. Tighenguno pano angu shu ngu choli pa hu sünhe zho pesü itsüche. Tipaqo lo jilo angu shu kughulhomi ghami, ipi keu no azü kichi kulo ghi lakhi lo azü timi qo no azü puaghi. Tighenguno pano ighipüzü azü puki tipau hu, azü ipeghi akeu azü nhethi tipau. Angu pesü, sai chesü pesü khivesü kela ye azü nhethi tipau chethave. Ipu azü kichi kha ive azü ipeghi muve. Tighenguno angu shu kughulhomi ghami hu no ighipüzü lo ye angu tipau küsü zho zhu paha. Ijela itaghi timi hu no aghi ngulo ngo pu, yale, aghami pa inani isu ngu pa küsü zho mla nani yale, ipi. Ijela aghami qo no ekhu jela no no wo hangu küsü zho vetsülo, tishi mani ngo azü kha va je azü kichi kha iva je no hipau süzho vetsülo ipi. Ikemu pano mo. Tisa jela no angu shu kughulhomi ghami phulo akükau ye, khola awou ipeni. Ije ti akükau khola awou no ighipüzü no no angu choli pa hipau süzho vetsü no azü kichi lo azü ipeghi vepe aye, ino inga totimi kinyani che khichiu khichiu mo lachi okilo po veni che no ye ighipüzü angu choli pa hipau süzho vetsülo ipe. Tighenguno pano ighipüzü angu choli pa tipau süzho vetsü. Angu choli pa tipau süzho vetsü kile azü kichi tipau lo azü kupuku no shive. Eno kuchou no timi tipau hu akilo wo püzü angushu kughulhomi ghami kilo wo püzü khola awou no nga ilimi kima hu tipau lakhi luveni je ghenguno pa aküpüghü she. Eno khola awou akükau no panu kucho panga kucho pinhamgha kümtsü lükhi pesü amiriu pipeve. Kughengu ti timi pelo no amiriu luvepeni no, ikela ye timi huno, ino miri mkeke, ne amiriu luni, ipu anu kuchou ye ti amiriu pinhamgha pepusu ngo akeke, ikela ti anu kuchou tipau ki sheluve. Ipu ti khola awou ye panga kuchou pesü timi tipau ki lo puve. Tishive ye thiu anipu ti panipu no ishi pani, kugho kughomu ipu ngo iza kümano awo hekhitsü lo ipu azüta angu jeli pi ki pesü nani, ipu atha the aki the pephemo keu jeli kümtsü pephetsü nani kemu, no ye khilemu tipaqo lu kepu heküpütsü, peküpütsü, khikhi ai alo ani alo movapi ithiva kela, ike tipau ki shelu lo, ipu tipau pesü, ipu ngo iza kümano awo hekhitsü lo ipi ati amini ke, ike tighenguno azüta aghulou pesü tipau hekhivetsü lo. Kughono ipu ngo iza kümano atsü hekhitsü lo ipi ani keno tiye ava ke, ike ti azüta che aghulou lupu tipau hekhivetsü lo, ipi akimi vilo pe. Akimi no kucho no awo hekhitsü lo ipi kelo hekhitsü ne shepaye amini khakhi phetsü, ipi ati azüta che aghulou pesü amini khütha pepe no hekhivetsü paye, angu ani noqo no hi nani makishu shiküzana hiwo ipi ve. Itaghi atsü hekhitsü lo ipi aye ava kukho phetsü. Ipi aye azüta che aghulou pesü ava khütha ve. Ipu ti hekhivetsü hi nani makishu shiküzana hiwo ipi ve. Tipa thiu itaghi awo hekhitsü lo ipi, ikela anipu no ishi pani, ipu ngo iza kümano awo hekhitsü lo ipi aye aghacho ke, asüküba no choluve pu khütha velo. Ipi panipu no pa vilo pi, tighenguno paye asüküba so ti aghacho, awo hekhitsü lo kela aghacho kukho phe kela ye asüküba so ti choluve püzü aghacho tipau hekhivetsü. Tipaqo lo kila angu ani kümano ighono akisha patsa, imakishu ye kiptimi kuchou hi nani mashi kizü kepe ighono akisha patsa. Kulo lakhi ye angu ani kümano akishu thuve keghenguno aghami sasü akishu ni ke amakishu no ye upüzü aveghilo aküghü ghepu ghilo. Eno aküghü ghepu süno no alacheni kelo ye amipho velo. Tisheno ighilo ipi amakishu hapuwe. Amakishu no alepüzü hupu aküghü aveghilo no aküghü aghile ke kuchou akhela ki akuloghi pikhepsü ighe. Ike paye amipho mono ighi kela ye pano ghami ye aghami gha angushu ilhove pu akisha ghe. Tighenguno pano poki desü aveghilo hupu pano aküghü ghe keu khauno amtsü tolesü phopukuve no ighe. Tipaqo lo kila amipho va keke hui amakishu ocha ipi ithiva keke angushu ilho pesü ngo akegho pi timi ilho khave no ngove. Ikemu mchomi lakhi ye ashomi küsü mla no ngo. Tipaqo lo kila no timi no ithuluve. Tighenguno khola awou no ighono amlo shima pu no ye kushi ye imakishu shikütümhave kea. Ipu imakishu pelo no ithuluve pe kea. Ive püzü ti amuchou tipau hekhive pe na. Tishive ke thiu pama akimi anipu ye, anguno ani no kiu akimi no, anguno ani no pütsau ipi no paye. Anguno ani no ye angushu ilho lhoxü hekhichu kelo ti pano nga ghenguno agholi tsüpu che. Ghulo lakhi ye amakishu no wo anguno ani no pütsani ighi kelo ye Anga tsülepe agholi lakhi ghope paghitsü. Ipu pa vile pikelemu alalo ju kevilo. Ipi pa vile pive tighenguno pano ti agholi tipau ani no tsükeu pesü hu alalo no ighono juni shive pu kukhoju kela timi pukhu timi ulo tishaghe. Ikemu paye kilamu ti anipu vilo kukhoju va pimo pu sühu panipu tsüve. Ikelo panipu no züve keghulo, pa timi züve keghulo kina anipu no kü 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 ite apukhu aulo tiqo hu khütha chu tisha. Ipüzü ipu no gholi gholi, iza no gholi gholi, ipi ghum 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 ghumui apukhula ta ulo tichu aju ithive akimna. Ipu ulo la chiya pana pani puvila. No angshu lo jaga no angshu lo pesi ipielo ipi. Ijela ye. Timi pani puno. Ei samana pe ye. Ina angshu lo pe opie kela. No yo wano kuto pui masa jono. Shohu singo thumsi akba khapurivelo. Ipu nono akba te asikba ko icho chile kepu pe rive ye tino ino lo pesi opienke ishipve. Tera uno pana shohu singo thumsi ko khapo khive ye tino ani puvila angshu lo ipielo ipikela ani puno ishipani. No ye kilam aku u khepe khive auti khipe khive pu no ye kilam aku u pake ibakhala siskelo. Auti pake ibakhala sislo ina kimkhi ilhe kumza pu itho ithuvena pe ye no ye asikba pesi icho chilelo. Ipu icho chileve pu ipela no otsi mla ke pushi no puto si uno asikba pesi icho halvelo ishipve. Ipu kugo no ina kimkhi tau va ke na no ye mtazi auti pesi ibakhala vesi vesilo. Ipa nye tipa uchupu si kitla alo gunye ake dolo no pai aku vesi vesilo. Ipa aku vesi vesi kemsa nye tia kimkhi akeu kahave ni akine, ipi akimi vile pive. Ikela alepe akime tijebo, kuchona anpuno kimkhi angshu ilo alpa puo, amkha le ile kuo ajili shakele, asikba pesu chwaha, chwaha, chwaha abize, ashekhale pa kümsüma bepu, kümsüma bo, aku upaghi pani pu bakhala vesi vesi pu, tipa thuna auti khipesi pani pu bakhala vesi kele pani pu ye te auti chusi jeuno chukimi ghe vepuzi mkhumza sisi wo patsive ipi. Ipu tilehe no paye angshu ti pani puno patsu sule. Eno angshu ilha keu pani puye pa puno pa zana keu ideo ve ishipsing. Teka uno, kuwa kuwa mo angshu kuwa lhomina kimchi akele ye, egono kuto pui ma ye, puwa khive nani, mki khive nani. Pa ye tim hipau, hipau ashi hipau, normal kumo va ke. Ipu tiye aghungu ilhou va keghenguno. Teghenguno kughou kughoma akughu khepesi pütsave na peye kümngwengweve nani shipücheni. Tsala nama atsüno momu awono auchuve lhoxuno lhoxuchuve pe akughu pütsave lo ishipücheni. Tisha na peye ti kimkhi akeu kahave nani ipücheve ke khisa hipau pesi itikishiu khuno ivile inchani kena, pavile piveghi, ninga noqo khu noqo kaku pheni kena kaku lo aghi aye. Hipau pesi nongu lo pivetsani, chikulu mghalu bene.